I changed it. And then you still play against his comfortable round three because they're all high seeds. Worse. こいつ、まだ微妙に過去の記憶が残ってるみたいだな。もう少し強く、こう、思いっきりガツンとやれば消えるか？